Di mô ki iron deren en premié a poenta. L'a i oun k'ire gran vouarda. E pouì l'è parti ba tanke a Coma. E pouì l'a iu pachà oun deren en oun corti de poenta. L'a chondja : « Ola, to atrape o canale, sti cou. » E pouì, can l'ita ba a pià, i canale ire amou a son dou corti. L'a pachà amou d'oun bié. Can l'ita amou a son, ire ba a pià. E vi e pa parti amou e ba. Aprì pouì, l'a pachà amou pe o mitin, po atrapi, e l'a plou iu. L'a fé o to pe lèi e l'a pa mèi iu oun'arma. Aprì, l'a i ouna granze. L'è jou dromi deren en oua granze, ina chou a titse dou fin. E pouì titse l'ita choua ae tan k'ou ti. Lui ire chara ina ou ti. L'a falou fére comin l'a pouchou oun bougan po che mouchié ba. Can l'ita ba, l'a i torzo oun tsaon de bouji i pochi. L'a enprin chin, l'è jou ba ou bou, i l'a fé o to, i l'a rin iu, rin. Aprì, l'è torna ina a granze. L'a tiria ba de fin, ba a fon, dean a titse, i l'è ficha de plan chou. E pouì can l'ita chobra dromi, l'a chentou ouna tsouja chou estoma. L'a ficha ina a man, e l'a chentou ouna man fride. L'a chondja : « Ola, la, i l'a caquié tsouja. » Chi, oui, l'è parti en tiè lui. E pouì, can l'ita en tiè lui, l'a to conta a mijon chin ke l'è pachà. I l'an di ke l'ita maada dou tré zo, l'an chopou k'ire oun canale pa veritablo.